Aser ni kanga temoatsü anguba, ibaji ka shidi. Ni mezüngbortem taküm otsü zülutsüba mapang, biography ta shidi. Item zülutsüdang ya, ni kanga dang temoatsü angur di. Parnok taküm denji ni medemdanger asüngdo. Taji asenok alemli mapang asen tetsü tebu tsüraburtem ya, langtem agiba photo nung parnokbo tekolak iba ta shiji liasü na. Aiben Guwahati nunger ama, Loksasong ama na, Nungkongmer nunger ama, Zangmayang Nokja nunger ama, itemji tesüngmangtsüka oa India lima ajunga nung meküpshia sünger arua, iba ama inyakba parnok timtem jenti ajurua, shisatsü angazüka arua asen lima nung iba amai mapa jenti inyakba. Itemji angudang, aya, nibo kecha memeteta to ya. Ta kari correction ashi nungbo asen lima nganer ahangdo nai mia agi. Saka tangar taküm otsü bushia züludangji, odang memeteti, shingai kecha mashidang asenokto pei sasa aka ajemalua tokardi. Ni kaket zülua, ni ajemalutsü kanga dang angazükogo. Aser kaket titashi zülua züluaji, ni kecha memeteta ta ni kü sasa akümer, ta ni itemji kanga dang temoatsü anguba itemji aka kaket züluba nung, aser Tsüngrem Tanelai ni kanga dang semdanger. Ni research aodang ya ni fasting agia sarasademer aor. Ta, talisa, Ao lima noktsü züludang ya, joko ojanga ta ser lia ano Nokpu nungertemdo agi, Nokpu yimdak kanga dang aja agi. Ta ser ni kanga moner joko zülurang yokangogo ta shi. Aya, onoki arogo otsü editorial board shi merang zülu nungko ta ser ji zülutsü. Na, tetsür ja nokadi, shingai mezüluba iba otsü züluba onok pelara, onok yimdeni, tejaktepang jitepa, reprangtepa, salemerang, tenüngsang agütsür, ozü yimer otsü ya shia rishikangshiba otsüji züludaktsütsü. Yanglibelema rongdak kanga shiadi, ta süba agi ni temaotsü ta ser liaba ao ya. Ta sünung 2015 küma koaji, January 16 ama ya nung, ta ser Nokpu yimdaki ya aodang tesüngmangtsüka atalokbaji na, par yimer Sumo nung aor ako ya. Iba mapang nungji, Sumo nung atudang nungji par yimer dang aser tangarjibo ni dang aser Waromung nunger tambur ka na, idakji ajuruba, pa ilenji inyakerba tiaji. Ta paji aor, ta pai, tenü na kechi aor, na Nokpu yimdaki kechi süa aor? Ta ni tamburtem den kaket meeting aorba. Ta pa dang shiogo. Ta pa ilenji inyaker. Ta sür par jabaso, tenü ni taji ainer di. Ta aoba mapang nungji, parnok Assam lendo lenmang to, kanga dang lenmang tin tanga asüngdo na he. Ta aodang to, tu dak nungji na lenmangji kanga dang plain to aor, Assam to ajanga aodangji, aoksa dang Tsüngrem Tanelai, kü nem, Ao ken number, record ti to, süba ken to, tesüngmangtsü ka atendaktsür di. Ibaji kü favorite ken ako, saka lyrics to ajakbo mukhosto nung mali ako. Saka iba anogojibo, odang ni ken atener, ni süngma masü saka flow sa tanela nung atendaktsür di. Ta südangbo, Waromung nunger tambusangji backside ji mena lir, ni o par jabaso naji driver batenji mena lir, aser Nokpu nungertemji mena lir. Moko to chidar süngdo na, tasünung aina nungdo angur, moko to endoker na, joko atenangji ni to seper no, odang kü ola memesaka atener. Ta ser Waromung nungba tambusang jagi tener arur, kenaji tute atener amai na joko. Ta asüdangji, moko achir to, ta endoker na, parnok tepi nung, ta teka agi na he. Ita asübaji angur di. Atenba mapang nungji, Tsüngrem Tanelai, kü den yamai jembi, nai nenok Aortem rishikangshiba Indian Army, iba dang ya yamai nenok temeten atema, iba amai nenok jeba mangayamer. Saka ni Yisu Khrista nenok atema, kü senti azü tokshiba, iba atemabo nenok Aortemi shisanga mebilemer to, nenok tetsü tebu, taküm jenti laluba, iba atema temulung shiranga bilemba ama, ni nenok asoshi taküm agütsüba, nenoki mezüng shira ta kü dangji nisung kati ashir amai. Kandiden dak nungji jembia di. Aser na kodangsa sabang odir, ibaji kuli süang ta kü den jembi. Taser ni odang, aya, shitaka. Ta ni odang tanela nung kanga dang temoatsü ngur, ni arur kü len odang kidanga lumia sarasademba. Obang kanga dang Tsüngrem tenüngsanga. Ta kaket züludang ya, tapu aika temenenetsü, temoatsü, timtemjia, mezüng meshia, ta item balalaji aika dang ajurua aruogo saka ajakbo shimatsü masüshi. Oh, ni shitak, atema shitak. Temji lemsateper. Aya, hau odang, nai ajangshiba temji, tepela, temoatsü aser timtem jentisa ajangshiogo ta asübaji tali jangja metetner, saka odang aji ama jok masü. Kechiba ta asürbang, nai züluba kakettem aser item otsütem angashidang, asen Aori temoatsü anguba tem lemsateper. Aser item ama angashidangji ano asenok tali ajung mesür. Nai züluba kakettem, asen Aori kanga sabo azünger, aser item rongnung, kodanga kaket mazüngertem ya, anogo asem nenung züngmaba, otsü jembiasa angashiogo. Anungji iba kaketji ya kobar na ta metetner. Iba kaketji Ao Lima Nüktsü ya lir. O, imaji na, maneni dang ano 1950s mapang, India sorkari Naga nunger rishikangshitsü atema ozüng tesashi kar yanglur alar dang taoba asen nisungtem, asen Aor Naga nunger rishikangshiba otsütem angashir. Aser item ajakji nai kaket nungji zülua lir, saka tang radio anga alirtem dang tongtibang ta asübatem nai kar lemsatepdaktsüner. Indian Army asenok rishikangshibaji tesüngmangtsü ka lir. Aser grouping mapang talisa, tatalokba otsü ya tepang katsü ka lir. Yimtsüngshia nung tsüraburtemi kü dang grouping mapang par yimdak rishikangshi otsü ashidang, otsüji tanganga ataloker amai ashidang onok ajak nüktsü ayim. Parnoki ajangshiba ashidang ni tapsa aser tetsübu agi, kenkenbo kü teka atendena mezülutetikümatok. Aser kü nüktsü agi, kü notebook nung tongtibang onoktem zülutena aliba to metensadang, kü mulung nung, aya, tamburtemi parnok masüdang, Ao Naga lima rishikangshi otsü züluang, ibai nenok lanur hudui metettsüla ta ajungshiba to timdang ani ta bilemer aru. Kechiba süra ni aiben ma ta parnok dang shia liasü. Tanü aseni item rishikangshi otsü angashidanga asen mulung yamai raksa nüktsü yimer nung shir takümi iba taku tensa ya asangsang nung ajangshia arogo, parnoki ajuruba timtem tushi ayatsüra maksü tatala mezüngmeshi asükba mangsa bosta nung seper tzü agi ayinba. Mersü anik anika tsüksar, tenük aser temang nung asenok jana aolen inoktsür, asen tsüraburtemji rishikangshiba. Langko shishi asok nung sendaka yur, iba kübok mi apor, mersü ronga menemdakja, aser mokuzü agi kodakja, tsükten nung aseni shi akonger amai, milak agi meroka kangshiba. Tenla kidang merangbong agi tuta yur, pei nisung o, pei nisung na metemdaktsüba. Aji Ao Lima Nüktsü kaket nung oma otsü nung angutsü ako item laji. Tetsür taküm jenti yimjak nung raksatsüba. Yimjak nung mangsa süka merenshia, mokongshitsü nung kongshia, maksüdaktsüba. Mersütsü nung nisung metena yuba, süngatsü otsü mala nung angutsü aji. Temula nung lung mejepdaktsür, ano teka nunga lung kaka amdaktsür, mendaktsüba. Tebok nung süng atalokba, kari tsüng aor metem meningba. Süngdong nung langko shisa sendaka yur, süka merenshiba, tenla kidang, tashi maki tetsürtem dak, tsükchiri parnok tsüra matem tashi amshir külena, shiruru ama lisa ki alener, sepai ki mi anir or, idakjia amshir rishikangshiba. Ojalatem yimdong nung shiruru danga, tekübokba jenjang nung tanur sodaktsüba. Linak tensüker telung nung alir aser volunteer ama kinungtsütem, tebok nung tanur bener alidang, army temi parnok dang, ne kinungpo kidangi marur süra, na tebok nung tanur bena alibaji, pai envelope nung seper yokba abenba na ta kanga mezüng meshia merenshiba. Aser kinunger teburtem dang, tepok nung tanur bener aliba aji, tangsa tang ajasüka ta amok merna asükba. Talidak ki aser jen ajunga rongtoktsüdang, pei akaba rongsen mitsü akümba ngua, temulungjang pokmar asüba. Aji yimjeng kimong otsü amala nung angutsü. Yimti tulu nungbo jen arongdang, anogo tenemer ana tashi akiba. Longküm lima ama nung atalokba. Iba mapang yimertem aremin kong army temi mangur ilenji atsüker tsük arongba mukuzü agi anüng nung mepeti sübang ama longpanga kümbaji jiba sareprangba. Kü dang tesüngmangtsü otsütem shia liasü. Arem ajunga rongtoktsür ano, alua yimtsü maka ayawara agi okrong süba tebangi shir meshima. Ano aika lir ako. Iba photo mapang teburtem langtem takalaka temang mangsa nung shilung sükteta asükdangji, pei tetsü tasulai, kinungtsü, jabasü, jalai, mereprangteti asüktema jiba otsü kü dang ashidang, ni kong mena lir, memeteti küma lula tok research mapang nung. Kechiaser parnoki tatalokdak tesemji tena, kü dang sayudang, aiben ni shiranger amaisa kümadok. Tangshunga aruba rishikangshi ajakji, tanga o kar asüngdangba masü, saka Naga Army kem sayuang, parnok anguasü mangu, nenoki parnok mesüra to, ta asüngdangba mapang, yimdak lir kecha tai maketertem, rishikangshiba liasü. Tanü ama, sülu metetba, aser noksa kiba oset tapu balala, itemi aliba mapang ka asünungbo. Alima ajungai, iba mapang rishikangshi timtemji, tsübu süta reprangtsüba, mapa aser tatalokbatem liasü. Alima nung, alar tiadang nung ya, tekübokba jenjang ka nung, asen Naga nungertem, 1950s nungi mid 70s tashi lia aruba tamang aser taku kümtem aser anogotemji alima mesama tashi aseni amatsü makok. Israel nungertem kodang metemdang dir, Israel nungera küm aika alar süa aruba asenoki Laishiba nung angur. Saka iba dangja talila, asenok Naga nunger Indian Army agi rishikangshiba otsü angur ako. Peisü chidaktsüba ta shina, nai ashibaji shitaka ta shirabang nai nesüji jiang ta ser chidaktsüba. Aji oma otsü mala nung angutsü. Asen tsüraburji kanga dang ochi shira sünung, pai ochibaji sayunerji pasüji ajiba. Aji tesüngmangtsü tawaktsü matur na item otsü ashidang. Saka item otsü züluba ya ni, itemji zünger Indian Army dang mangayangtsüba masü ako. Saka kü nükjidongbaji Tsüngremi Israel nunger alar tia nungi kümzük. Nüji kümdaktsü. Iba amaji, asenok Naga nungertemba, Indian Army kübok tesüngmangtsü ozüng tesashi kübokji, iba amaji rishikangshia aruyongja. Tanü akasa asüba ozüngji lir asenok den. Saka tanü 1950s, 70s, 60s amajibo rishikangshijibo mali. Tsüngremi iba tia yagi aniteter aliba ya, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüba. Tsüngrem tenüng asangtsüba atema ni iba kaket aoji manaktsü ya züluba ako ya, mang ayangtsüba masü. Tsüngremi mang ayangba kü meyong ta shia lir. Ta ni iba kaket züluba nükjidong yabo, item timtem ajunga nungi Tsüngremi tanübo asenok yimjung dangi anir arua, asenok pela toktsüba ya Tsüngrem tenüngsangdi, saka iba otsü ya asenoki mamadokdi. Asen chirnur, semchi semnur dang, aseni item otsü teti shia, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüla. Israel nungera, parnok aniteba Laishiba nung, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, item ajunga ya parnok aniteba otsü do. Ta item ya, Tsüngremi nenok chirnurtem dang, semchirtem dang, nenoki sanga sayuang, ta Tsüngrem o nungji shia lir. Asenok ya Tsüngrem temeimji, asen chirnur, semchi semnur tashi, Tsüngremi asenok anir aruba indangji ashitsüla. Aya, odang, aji kanga dang shitaka. Ni nai shiyonga arudangji, tsü ta odang keshi nung mesük danga nüktsü mabilemer. Aser nabo ibaji first hand news anga nai kaketji zülugo. Ni ner kinunger kar nungi angazükba. Na iba ama otsü kaket züludang, na odang mentally, emotionally, timtem achiruba angazükogo. Tasü nung nai itemja ka dang ashitsü asü. Ni Ao yim lirtema sema, otsü bendena jajar, kidangi shilanger külen, parnoki ashiba otsütem züludang, tatalokba, meta tesem balala, kong parnoki ni anir sayua jaja. Itemto kü nükla nung angur. Aser kü kolok mulung sentsü ajunga otsü nü ir züludang, kangkangbo memeteti otsü jagi ni pu atok. Talisa ko nung ni Indian Army nisung kasetba aser ki rongtoktsüba 1950s mapangji. Iba indangji zülua lidang, onok Dimapur nung, yimdong nung cracker apokba aser injang ola kodang angashi. Indian Army akar, parnoki ki rongtoktsütsüba arudar ta ni kü takdang nungi pongsüka ludang, kidang alirtemi, kinungertemi, ne dang shiba ya shi, kari phone asa na, tang injang ola angashibajibo, India-i Pakistan madak cricket asayaba akokba agi, Dimapur nung alirtem pelatepba. Naji angashiba asütsü ta shidang, ni neji dangi arua, kanga menena film. Ta ni iba aolima nüktsü kaket züludangbo, nüksa yimba kisangji masü, nisungji asüar kümaiba kaket yabo zülutsü, aser ashi amaji, yabo odang fasting and prayer-i züluba kaket. Ta kaket nungjaja nüktsü. Ji odang zülur liasü ja. Item otsü yabo ni aiben mejembinera, ni temulung kanga shiranger. Shitaka, odang ano aika sa anganera, saka nai peria dang kakettem nung züluja lir, anungji ano tali jangja metetnertemibo, alia zünga lirtem atema aji kanga dang nai ashidang ya haoni dang alitsü, ano ne kaket alia mezüngi memetetia lirtem ya, ya alia zünger külen tali jangja züta asübaka. Aji odang angartem ajak den ibaji lemsateper, tatemsa radio anga lirtem dang, tayongzükba olen mesüra bang ano, tajungshiba o kar dang ashiner liabang, ibaji shidaktsüner. Radio angartem dang, ni ya dang ayongzükner. Aseni kaket kenu literature nung temulung kanga agütsütsüla. Kechiaser kin ka tejakleni aotsü mesüngbuba sabiji kaket kenu ya lir. Iba jakyang Dr. Clark aser tebutsü Mary Mead Clark nati, Ao Naga tenemi mesüng Yisu yimsü tajung bener atudang, kaket kenu tena sayuba asenoki otsü metetogo. Aser ibaji ajanga, Yisu yimsü tajung ya Naga lima ajaklen kara kara dang ayimsünga yok. Kaket kenu ya kanga tashi tai. Aser sabang tulu. Kene asenoki sadoktsü ako. Saka aseni risanga yutsüba kaketbo alima mesama tashi taküm alitsü. Yashi otsüji, tanü asen asoshi milen. Aser tanü kaket yagi asüng putu nisungtem dang otsü ashitsü. Anungji tanü aseni kechi inüker ibai kanga tongtibang. Tatemsa kechi mapa inükdir, ochisa Tsüngrem sentsüwangshi asoshi inükdi ni ta ni radio anga lirtem dang ayongzüker. Ya, kanga dang shidaka. Kangasa pelara Tsüngremi ano ne wadang pa sentsüwangshi asoshi talidang moajang, ano asen Aortem aser Naga nungertem ajangzüktsü asoshi Kibubai ano nenem temaba nungi shisatsü moaja, kaket kenu züluba nung ano tali tajungtiba nung na amshiang ni ta radio anga lirtem ajaki sarasademtsütsü. Ibaja neden külemi dang tayongzükba o agütsür. Kanga dang pelar.